Mi ní zé nukún mitɔn dó Jezu jí; é wɛ jɛ nǔɖiɖi mitɔn jí; é wɛ ná lɛ́ fó. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Azǎn ɖé ɖíe ɔ́, un mɔ nǔɖé ɖo adɔkéjénúgbɛ ɔ́ mɔ jí bɔ mɛ ɖokpó ɖo wezun ná kán wɛ, bɔ aɖisí tɔn xwé ɔ́ kpɔ ɖo fínɛ́, bɔ amyɔ tɔn xwé ɔ́ kinikini ɖo fínɛ́, bɔ é bǐ ɖo wunvɔ kpɔ́n ɛ wɛ. É ka zé nukún tɔn sɔ́ dó fí e é xweyǐgbe ɔ́ jí, lobo bɛ́ wezun ɔ́ bó ɖidó. Gbɛmɛ fí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖɔhun wɛ é cí. Jezu wɛ nyí fí e mǐ xweyǐgbe ɔ́; é wɛ ɖo fí e mǐ xweyǐgbe ɔ́ bló tɛnmɛ ɖ'ayǐ ɖó nú mǐ bɔ mǐ ná wá yi dɔ̌n. Ényí nukún mǐtɔn ɖo tɛnmɛ énɛ́ jí bó ɖo éyɛ́ jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔ e hɛn ɔ́, é ná dó jɔngwín jɔngwín nú mǐ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná gló yě bǐ xwíí. Amɔ̌, ényí ɖɔ mǐ ɖo nǔ e ɖo aɖisí amyɔ lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ ɔ́, éeǒ mɛ, é ná vɛ́wǔ nú mǐ bɔ mǐ ná kán wezun e é zé ɖ'ayǐ nú mǐ ɔ́. Nǔ ɖo mɔ̌ hǔn, mǐ ní bó se tónú nú Mawu. Eblée sín wěma, ta 12, xixa mɛ 2, é yi sɔ.